Bol wei mơ̆ng tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr lăm Oneway Radio, hăm lu tơdrong hŏk pơhrăm đơ̆ng nơ̆r Kră Yang lui đei bơih lăm tơdrong arih rim năr đơ̆ng lơ bơngai chih, lăng 'mơ̆i kiơ̆ kơ hla bơar lăm CBN Devotional Daily. Hơpơi kơ bol gơh đei tơplih 'nao lăm trong năm kiơ̆ Kră Yang rim năr. Đei lah sơ̆ bol wei ngil ngŭl ưh kơ pơ̆n pơm kiơ̆ nơ̆r Kră Yang krao, yua hli kơ bơngai nai hlôh wơl kơ bol, pơma ưh kơ 'lơ̆ng kơ bol, dah tơchĕng bol phara kơ bơngai nai? Đĭ đăng lu bơ̆n đei hlôi mơn kơ rơih iŏk tơdrong arih pơm kiơ̆ kơ Kră Yang lăp đon dah kiơ̆ kơ kon bơngai. Na kơplah đei tơdrong thoi noh, jơhngơ̆m lu bơ̆n chu yom kơ Kră Yang đei tơ'bôh rơđah hloh. Năr 'nâu, năr mă 11 khei 1, sơnăm 2026, tơdrong tơdă 'Măn Jơ Krao Khan Rim Năr apinh krao wơ̆n bơngai mơ̆ng hơdai tơchĕng pơwao nơ̆r Kră Yang, hăm bơngai chih Jeanette Levellie, kơ̆l 'bai: Chu yom nơ̆r 'lơ̆ng hloh kơ tơmam soi. Tơsŭl tơwŏk dêh, inh hiơt kơ chĕp ba jên tơmam pơyơ̆r ôn hlơp kơdih inh. Kơplah 'bai hơri kơkuh tôch, inh pơih chơ bĭ, inh ưh pă đei kiơ 'nguaih kơ jên inh chĕp wă kơ lăng chơt đĕch. Inh đei chĕp pơwei jên 'nâu lơ sơnăm bơih, wă kơ đei lăng 'blŏk đĕch. Ưh kơ sĭ kon kret tơsen hăm Kră Yang ôh, inh đei tơchĕng. Tơdah bơngai năm iŏk jên 'bôh kon pơyơ̆r tŏ sĕt noh na gô thoi yơ? Kon hli kơ sư tơchĕng kơ kon bơngai kret tơsen, na sư brŏk roi kơ akăn sư kon pơyơ̆r dôm noh đĕch. Lu sư gô tơtreh kơ̆l 'bôh kon pơyơ̆r tŏ sĕt dêh thoi noh. Inh ưh kơ wă kơ đei tơdrong thoi noh hăm trŏ ưh? Kon jơ̆ akăn 'bok bơtho kư̆m athei pơwei akâu kon hăm trŏ ưh, Kră Yang ơi? Ưh kơ đei nơ̆r tơl ayơ. Đei dôm lu khei adrol Kră Yang đei tơ'blŏk kơ inh chĕp ba jên pơyơ̆r rim kơ năm akŭm tơ hnam akŭm. Sư ưh kơ đei athei hơgăt kơ chĕp jên dôm yơ ôh. Sư đei pơdrŭt inh 'nguaih kơ minh hăm mơjĭt, athei chĕp ba thim minh tơdrong kiơ noh năm kơkuh kơ Sư. Kiơ̆ kơ inh tơchĕng, rŏ lăng Kră Yang wă kơ inh tơ'bôh jơhngơ̆m băt bơnê kơ Sư hăm tơdrong pơm tơpă tơpăt. Dah pơyơ̆r lơ hloh, inh gô 'mêm kơ bơngai lui kơ Sư lơ hloh. Trŏ thoi noh, rŏ lăng thoi noh. Inh jơ̆ bơngai 'mêm kơ Yêsu hăm bơngai lui kơ Sư, kư̆m đei bơngai pơm kơ inh ưh kơ kĕ pơwei jơhngơ̆m thoi kơ inh 'maih wă. Mă lei, Kră Yang đei dan hơmet ăn lơ hloh kơ noh. Dôm kơ lu giĕng blŭng a, inh chu yom Kră Yang 'bônh đĕch, inh đei 'măn jên tơ lăm chơ bĭ. Tơdah ưh, inh chơchă pơih jơ̆p kơ anih hnam adrol kơ jơ akŭm kơkuh wă chă minh 'bar hlak jên wă chĕp ba. Tơdrong chu yom inh tĕnh 'bônh đĕch, chăt tơ 'băng pơang. Inh ưh kơ đei roi kơ bu 'nguaih kơ klo inh gah tơdrong pơyơ̆r ôn kơdih inh âu. Inh ưh kơ sĭ pơyơ̆r thim lăm rim giĕng, mă pơm tơdrong noh hlơp dêh. Ơ, kơdih inh kư̆m 'bôh iă tơpă hăm jơhngơ̆m năm tơ anăp ăn kơ Kră Yang truh tơ minh năr tơpơh ei. Kră Yang ơi, kon jơ̆ akăn 'bok bơtho, na kon wă pơm kơmil ưh kơ 'lơ̆ng wă pơyơ̆r jên tŏ sĕt đĕch lăm kơthŭng pơyơ̆r âu hă? Kư̆m tam mă đei nơ̆r tơl, inh đei mơn Kră Yang lăng tơ jơhngơ̆m chu yom Inh hloh kơ tơdrong tơchĕng Inh hloh kơ bơngai iŏk jên pơyơ̆r. Inh đei 'blŏk, inh đŏk lăm Sơ̆p hla bơar 'Bok Kei-Dei: Chu yom kiơ̆ nơ̆r 'lơ̆ng hloh kơ tơmam soi. Samuel 1 chăl 15 trong 22. Đơ̆ng noh, inh tah jên tơ kơthŭng pơyơ̆r, kŭp kơ̆l, adrin pơm hiôk, nhen thoi ưh kơ đei tơdrong kiơ. Inh hơpơi inh đei pơma hăm bol thoi âu đơ̆ng năr noh, đơ̆ng bơngai hlĭch 'nâu truh tơ bơngai hlĭch nai găn trong inh lŭt jên Lăm tơpang ti inh. Dah ba kơ inh, kơthơ 'bĕnh kơ jên, na mơdrŏ jên krao roi tơbăt khan đei bơngai tơgŭm ưh kơ đei anăn ăn tôm kơ đêl nhi tŏk iŏk jên răt gre. Na đei bơngai bu noh 'măn hnam 'nao plơ̆ng ăn kơ klo akăn nhi tơpơh mâu teh bri. Jê̆ hnam kon sâu inh, inh 'maih pơma dêh thoi noh, mă lei tơdah thoi noh na gô jing inh pơma hơlĕnh đĕch. Tơdrong pŭn hiôk inh đei ưh kơ thoi dôm lu tơdrong inh đei roi, mă pŭn hiôk hloh kơ noh dơ̆ng, 'bơ̆t mum đei măng mu lăm jơhngơ̆m inh đei pơklaih. Đunh kơ sơnăm, inh rơhing wă kơ chu yom Kră Yang, 'maih wă pơm dôm tơdrong Sư athei, ưh kơ ngil ngul, ưh kơ pơma pơjah pơjăng, dôm lu tơdrong đơ̆ng lăm jơhngơ̆m đon inh. Inh đei lơ wơ̆t krao khan: Kră Yang ơi, apinh ăn kơ kon đei jơhngơ̆m chu yom, apinh chông anhăk kon kiơ̆ kơ trong yak năm đơ̆ng Ih. Mă lei đei minh dăng tơlei chô̆ bơhngol inh. Inh tơchĕng bơngai nai tơchĕng kiơ kơ inh, mă loi lu bơngai lăm hnam akŭm. Yua kơ Kră Yang krao iŏk nhi wă bơtho tơ'bôh kơ lu sư. Na inh tơchĕng, lu sư tơchĕng khan kơ inh noh kăl hloh. Inh ngăl pôk tơiung nơ̆r pơư bơngai nai, păng tam mă đei pôk tơiung drơ̆ng iŏk đơ̆ng 'Bok Kei-Dei. Na dang ei, Sư krao inh athei tŭk lê̆ jơhngơ̆m pơang, noh jơ̆ pơyơ̆r kơ Sư jên tŏ sĕt đĕch. Hăm bơngai nai, ưh kơ đei gĭt kăl ôh, mă lei hăm Kră Yang, Tơ'ngla 'bôh đơ̆ng lăm jơhngơ̆m inh, noh jơ̆ jing gĭt kăl lơ hloh tơpă. Tuch luch, inh chu kiơ̆, inh pơyơ̆r jên noh, păng tŭk lê̆ tơdrong hiơ̆k pơngơ̆t inh. Kơplah jên tah tơ lăm kơthŭng pơyơ̆r bơih, jơhngơ̆m hli tơrơ inh kư̆m hơdai huŏng 'bơ̆t anăp ala jơ̆ng Yang Yêsu, păng tơplih hăm jơhngơ̆m chu yom tôm tơdrong. Đei jơhngơ̆m chơt hiôk plơ̆ng 'nao lăm inh, jơhngơ̆m hiôk chơt đơ̆ng tơdrong chu yom. Tơdah minh năr ayơ noh, inh jing bơngai mơdrŏng, păng Kră Yang krao athei inh pơyơ̆r tôm tơdrong. Inh lui ngeh, inh gô chu yom Sư, ưh kơ ngil ngul kiơ. Yua kơ tuch luch, jên jơ̆ jên đĕch, ưh kơ đei gĭt kăl kiơ dah pơting hăm jơhngơ̆m chu yom kơ Kră Yang tôm tơdrong. Apinh đĭ đăng krao khan hơdai. Kơkuh kơ Kră Yang, apinh ăn kơ kon đei jơhngơ̆m chu yom, mă kơplah kon mơn oei mơlâu, rơdu, dah ưh kơ hlôh tôm tơdrong kiơ̆ kơ Ih wă. Apinh ăn kơ kon rơngei đơ̆ng kiơ̆ kơ kon bơngai lăng, wă kơ kon chă tơdrong arih Ih lăp đon đĕch. Kon pơyơ̆r tôm tơdrong iĕ mă kon đei lăm tơpang ti Ih, păng Ih tơplih jơhngơ̆m kon băt kơ chu yom jing tơmam soi mă Ih lăp đon. Kon kŭk kơ̆l krao khan hăm anăn Yang Yêsu Krist. Amen. Ơ lu bơngai mơ̆ng mă 'mêm kơeng, rŏ lăng năr 'nâu Kră Yang krao buăl wă kơ chu yom kơ Sư. Lăm tơdrong arih buăl hăm Kră Yang đĕch băt. Kơplah buăl 'măn tơdrong 'maih wă kơ Kră Yang, jơhngơ̆m pơang dah hli kơ hlôh wơl, buăl gô đei mơn băt minh tơdrong: tơdrong chơt hiôk tơpă ưh kơ đei đơ̆ng tơdrong drơ̆ng iŏk đơ̆ng kon bơngai, mă đơ̆ng lăm jơhngơ̆m băt kơ chu yom Bă lu bơ̆n tơ kơpal plĕnh ti. Hơpơi kơ buăl chă 'bôh tơdrong rơngei păng hiôk hian kơplah chu yom Kră Yang đơ̆ng dôm lu tơdrong iĕ đĭ đăng. Kơkuh kơ đĭ đăng. Hơpơi kơ đĭ đăng đei minh năr plơ̆ng, đei pŭn hiôk păng gô tơ'bơ̆p dơ̆ng lăm năr dơning. Buăl mă 'mêm, tơdah ih 'maih chă wă kơ băt gah Kră Yang, dah ih đei tơdrong hơnat hơnot kiơ kăl kơ roi tơ tơdrong tơdă, athei chih nơ̆r pơma tơnuh tơ tơluch hla 'bai, chih tơ lăm fanpage tơ Facebook, dah gơih email tơ hơnih chiase@oneway.vn. Kră Yang Yêsu 'mêm kơ buăl. Tơdrong tơdă hơmĕng kơ gơh tơ'bưh hăm buăl.